Vuê o fevelìn di Sperimentazion e improvisazion dispès in lenghe furlane. DJ Tubet, rapper furlan, atîf su la sene dal 1999, un artist unic intal so gjenar. La sô intense ativitât live lu à puartât a cjantâ in tancj festival une vore impuartants in regjon, ma no dome. Al è chi cun nô in studi a la Rai di Udin. Mandi, ben cjatât. Mandi, mandi, mandi a ducj. Une buine zornade, un salût ancje a cui che nus scolte in streaming al indiriç www.fvg.rai.it. Elisa Michellut us fevele dai studis de Rai di Udin e, come simpri, us ricuardi che Vuê o fevelìn di al è un program dut par furlan par cure di Claudia Brugnetta. DJ Tubet, dispès nestri gradît ospit, e vuê tu sês chi par fâ un pôc il pont de situazion su ce che tu stâs puartant indevant in chest periodi. Sì, alore, come prime robe varès gust di subite subite blanf di presentâ une cjançon gnove che e à vût ancje un video e che cumò la part dal test e vignarà doprade ancje in part dai fantacins dal Palio Studentesc di Udin. La cjançon si clame No Borders, apont, za dal titul si capìs che e à da ce fâ cui confins, ma plui che sei une critiche, eccetera, eccetera, al è, disìn, la vision dai nestris confins che o vin ator ator dal Friûl, cuindi je tes lenghis dai paîs che nus fasin di confin. Duncje, al è Psychopath, che al è un fantat, un rapper austriac che al raparà apont par todesc austriac, dopo e je Lara Cernitz, che fasarà in sloven un cjant tipic tradizionâl, e dopo e je IVI, che invezit e fasarà la part internazionâl in inglês, jo solitamentri par furlan. Cuindi al è un poeme, oserès dî, disìn, une vision poetiche di une persone che e travierse il confin e la sensazion che o vin nô, gnovis gjenerazions, di lâ di ca e di là in maniere libare, cence fâsi tancj problemas dai retagjos storics o dai problemas che o vin vût cun cheste int, insome. Eco, e po dopo tu tu lavoris ancje tant tes scuelis, no? Par Sì. Sensibilizâ i zovins al doprâ la lenghe furlane. Esat, esat. Cuindi un progjet che al è un pôc tangjenziâl cu lis scuelis che o stoi seguint, che al vignarà presentât apont doman a Çarvignan, al è cheste biele robe che si clame Uguali e meglio, al è un progjet su lis paris oportunitâts, dulà che si insegne, tra virgolutis, cun chest messaç si fâs viodi plui che insegne, il fat che i oms, se a dan une man in cjase a fâ lavôrs che a saressin, no? Che a saressin di femine, oltri che sei un pôc plui empatics, e permetin a la femine di podê esprimisi, lâ un pôc ator e miorâsi socialmentri e tornâ a cjase plui contente. Nol è tant chest il pont, ma il fat che ancje lôr, stant di plui a cjase, lavorant, e àn plui rapuart cu la canaie e cuindi a rivin a tirâ sù la famee in maniere un tic plui stabile. Cuindi chest video al è une vore particolâr, cioè che al è, jo o ai curât la musiche e lis peraulis, e fasint il pont di viste di un fantacin che al viôt chescj gjenitôrs e al dîs uguali e meglio, parcè che al cjape esempli di chei gjenitôrs che volintsi cussì ben e si dan une man ancje lì in maniere naturâl, cence fâsi tant problemas, scambiantsi i rûi, cence vê barieris, eco. E cheste e vignarà presentade a Çarvignan in une ocasion particolâr, ancje senografiche, cuindi il video a cure di Cesare Bellafronte, che al è un otim fotografo regjonâl, e dut il progjet al è coordenât di Luca Negro. Il video al conten ancje personis disabilis, vecjos, zovins, fruts, al è, disìn, un spacât de societât dulà che spès no si vûl cjalâ. Eco, il video si clame Uguali e meglio. Esat. Duncje doman a Çarvignan in place San Girolamo sarà une première dal video, no? Che darà in cualchi mût ancje inizi al event Terre e Fiume che po dopo al tache la dì dopo, no? Duncje vinars, sabide e domenie, no? Esat. E duncje sarà, fasìn ancje un pôc chest pont di program, a lis 7 e mieze sot sere, un buffet a chilometro zero, come che si dîs, no? Une esibizion ancje di bal. E po dopo, a tacâ da lis 8 e mieze, apont, chest video, tu sarâs ancje tu ospit principâl, disìn, no? Di chest biel event, e si siere a lis 9 e mieze cuntune milonga, no? A par cure di Gente che sì, che e je une associazion di Çarvignan. E duncje tu sês stât coinvolzût in prime persone ancje ta chest progjet. Sì, une vore interessant, une vore ancje, disìn, un pôc dificil di realizâ, parcè che al è di seguî un pôc il storytelling, si dîs tal rap, cioè contâ la storie in sens cronologjic, cuindi la zornade tipo di chest fantacin. La robe biele al è che ancje chi al è un coro di int, di fruts che a son tes scuelis, come un altri lavôr che no pues presentâ in radio prime da la ore, che al è un featuring insieme cun Walter Juretic, che al è lui che mi à clamât, in cheste cjantose che si clame Il treno, che e je une poesie che al à scrit un frut di, mi pâr, un dîs, dodis agns, che e je une metafore su la vite, il treno, i passeggîrs, eccetera. Ancje ca simpri un sguardo a la alteritât, a la gnove int che e va e che e ven, e al sarà ancje ca un coro di fruts, un coro di origjin di parochie, disìn, di fruts une vore piçui, e i arangjaments a son di Rudy Fantin e a son ancje sunidôrs jazz come Luca Colussi e Turchet al bas, disìn, la solite int brave ca dal Friûl a sunâ, e regjistrât dal otim Stefano Merio. Quindi cheste cjante e vignarà presentade al Festival della Canzone Friulana di chest an. Eco, e dopo vin forsit dismenteât di dî che il video, no, sì, al è stât inmaneât cul contribût de Regjon, naturalmentri, no? Sì. La Comission Pari Oportunitâts, no? Che e je une robe duncje ancje serie, fate une vore ben, no, struturade. Esat, parcè che il progjet al è un tec plui grant, al à simpri da ce fâ cu lis scuelis, e al à une prime condivision imediade tal comprensori des scuelis de basse e une programazion plui a lungo tiermin pal prossim an, almancul in dutis lis scuelis dal Friûl. Dopo si pense che il video, la cjançon, e vedin ancje dai zîrs autonomos di condivision, visto il livel, disìn, di cuantitât di lavôr che al è stât metût parsore, eco. Parcè, DJ Tubet, cjantâ in marilenghe? Ma parcè no cjantâ in marilenghe, e sarès une domande plui juste. Cioè, e je simpri une robe naturâl, e je stade la prime lenghe che o ai sintût di canai, e quindi la lenghe che o soi plui afezionât, nonché la lenghe che plui o dopri, parcè che stant une vore a cjase, visto che o vîf a Nimis e o vîf tal gno studi, pratichementri, no ai tancj contats cul estern, a part internet, un tec zirâ simpri avonde ca ator. Quindi il 99 par cent de mê cjacarade e je furlane. Quindi o soi abituât a vê plasê e a vê tant timp su cheste lenghe, quindi. Cumò scoltìn? Scoltìn apont la prime idee che o ai presentât, chest No Borders, quindi DJ Tubet insieme cun Psychopath, Ivy E e Lara. Sie halten uns geteilt auf dieser Welt, wegen Grenzen, Kriege, Drogen und Geld. Ich reise unter einem Regenbogen, unter dem Mond, durch jedes Feld. Die Menschen sind blind, mir ist schon klar, dass die Mehrheit hier spinnt. Wir sind die, die ewige Liebe singen für jedes Kind. Ich finde, dass die einzigen Grenzen, die wir immer noch haben, in unserem Kopf sind und noch schlimmer im Magen. Was soll ich dir sagen? Ich stelle mir Fragen, ist es der gleiche Himmel, unter dem wir schlafen? Bin so gespannt, wir gehen frei an jeden Strand, Spuren auf dem Sand, doch wir sind nicht bekannt. Wir lieben uns jetzt trotz jedes Zustands. There should be no limit in traveling. Cause our way is open minded. I was at this, exceed the barriers. Cause we face the unknown with no fears. Mi sent part de fâ un manet, un mont ence cun pins. No sbassi mai miei voi su la strade, che di fisto orizzonte pinsirs. Murs indifferents, ma donde egoisti, malti di destins. Dolcece maron, binore lontane se stop di stampins. E cun fin che ti passa dentro ti anima che è il più pericoloso. Queste opportunità, te ne manca tu che le tocce in gemiaccio le ticola. Partit cu l'essenzial tal cur, cicchi di pude lasciati fur, bandonati, le frontiere, le tue non passi di noi, l'amor non ne passa parte, lo tutto sguarcio. There should be no limit in traveling. Cause our way is open minded. I was at this, exceed the barriers. Cause we face the unknown with no fears. Certa me io narisce, poletin, poletin. Che zemlja no sa ancora cu, di si po meni, di si po tebi, već ne čakaš, pa bežiš, poletiš, poletiš. Naša krivda, tvoja krin, meja smo mi. There should be no limit in traveling. Cause our way is open minded. I was at this, exceed the barriers. Cause we face the unknown with no fears. There should Seconde part di Vuê o fevelìn di, o sin chi tai studis de Rai di Udin cun DJ Tubet, cun lui o stin presentant i siei lavôrs, ce che al sta fasint in chest periodi. Vin apene scoltât un incuintri di lenghis, todesc, furlan, sloven e inglês. Bielissim di scoltâ. Sì, al è un incuintri ancje culturâl, difatti la cjantose e tache cul jodel, che secont me e je la uniche tecniche di cjant che e je comune a chescj trê stâts. Inoltre il video des peraulis, no? Il video de canzon al à i trê lagos che tocjin chei stâts ca, no? Un pal Friûl, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi o cîr simpri di meti dongje la musiche dai puescj, la culture di chei altris puescj par fâ lançâ il messaç che il furlan e je une lenghe trancuile, che no vâl né di plui né di mancul, e quindi e pues sei doprade e dâi plui valôr a la nestre lenghe che chês altris, se e je doprade in sincronie. Dopo la canzon e à une altre idee che e messede un pôc la trap music, che e je chest gnûf gjenar dulà che la baterie e fâs une vore trr, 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 cussì, cul reggae dub, parcè che plui o mancul a àn la stesse velocitât, quindi ancje ca e je un pôc une cjapade pal cûl des modis di cumò, ma dant i un alc dal passât, difatti la ambientazion e je un tic agns 80 e cheste fantate Ivi e rive propit a rapâ tal stîl rap agns 80, che al è l'inizi, disìn, di dutis chestis culturis. Quindi o vin ancje il jodel, il rap old school, il rap serio su la musiche di cumò, e un finâl une biele puesie cjantade te maniere tradizionâl slovene. Quindi o vin cuatri tecnichis di cjant, cuatri culturis, simpri un biel messedot, eco. Eco, cualchi progjet pal avignî che tu âs in vore? Sì, alore, simpri cul lavôr lenghistic, o stoi finint une canzon. Che e je une robe a cui tu i tegnis tant, sì, no? O i ten tant, parcè che o pensi che e sedi l'avignî, tal sens, no ti cjalâ il Friûl cence cjalâ la int che e je in Friûl, che e je di ogni tipo, e la int che e je dongje dal Friûl, e quindi mi plâs fâ viodi i monts che o tocji, eco. Duncje, la prossime cjanzon e à da ce fâ cun un altri gjamaican, che e vignarà finide prime pussibile, e dopo o ai une altre invezit cun un persian che cheste volte mi fâs par inglês, un gno grant amì, e un altri african che mi fâs une altre lenghe che no ai mai doprât, che e je la lenghe fula, che e je une lenghe di un popul nomade che al partìs de Etiopie e che al è un pôc comun a dut il Nord Afriche, quindi une lenghe une vore cjacarade tal mont, se no te nestre Europe, però mi plâs lâ dentri fûr l'Europe. Bisugne studiâ lis lenghis e lis culturis, si pues dî cussì? Sì, visto che o vin la fortune di vê tantis personis che o a son nassudis ca, ma e àn un altri bagaglio lenghistic, o a son rivadis ca, al è bielissim doprâlis tal rap, parcè che tu ti rendis cont di ce che al è simil, ce che al è diviers, e no tu pûs sei che plui content de tô culture in une maniere biele, parcè che tu capissis che e à valôr, parcè che ancje i altris e àn braure de lôr. Al è un confrontâsi cence pierdi, al è un globalizâsi cence anulâsi. Al è, secont me, no vuei dî l'avignî, parcè che l'avignî nissun lu sa, ma al è ce che jo o sint te anime, no? Il furlan e je une lenghe internazionâl, no je une lenghe locâl. E cumò alore scoltìn Sufferation. Nin cello, nin fitna, membe dunia. Nin fitna, nin cello, membe dunia. He munna sabu, he, he. He batala ya sabu, he ma. Ni natin na mul be nyo falo. Ni natin na mul be chelala. Tun me mun tel nya tun kolite. Tun me mun tel nya tun kolite. Kali kuke molie. Saka fanne sirali. Katin nilem. Sinin sama. Ko eli falete. Separation, we can take it no more. Kiyet mojo fidi use them for sa. Wa manga stop and making that flow. If the system na go Kenya, plot I go flow. Separation, we can take it no more. Kiyet mojo fidi use them for sa. Wa manga stop and making that flow. If the system na go Kenya, plot I go flow. Kayo tendur madamani mi cerau di muardi. Senza lavoro non us resta più in e cerchiardi. Ma non mi pascale noi e di leopardi. Tu tendi fel borecce, tu schianfu calardi. Bati crence pandi, lu che ste vite non smette la prove. Si sente ben soi dentro tal mese bise bove. Cresce in massa di corse, ogni robe noi è gnove. Cacez che si pierde in te strade delle droghe. Fantacinis che restano incinte, massa d'ore. Homes che ne fasi un po' me, un po' poi pezzi, un po' poi pure. Giorni che ti giri in risposte ad ore. Le terra parts che la vita di sei più siore. Sufferation. Sì. Sufferation e je une canzon che o i ten une vore, ancje parcè che chest profugo che le à cjantade cun me al è tornât te sô tiere, che al è il Gambia. Duncje tu âs frontât ancje il teme de imigrazion. Sì, no? Prime che a partissin chescj progjets in regjon di fâ robis cui imigrâts, jo o vevi za tacât a fâ videos e cjanzons, scuse. Chest incuintri al è vignût sul teme de soference, parcè che al è un teme dulà che si pues cjalâ la soference par lâ oltre, une robe che e acomune ducj i popui. Ce che mi plâs di cheste cjançon, par ce che al rivuarde il furlan, oltri che la lenghe mandinka, che no pensi che in Friûl si sedi mai sintude, al è il fat che o cîr simpri tes strofis di meti cualchi peraule che no si dopre tant te fevelade, tipo bissebove, che al sarès tornado, bufere. Mi plâs cirî ancje di sgarfâ tai dizionaris par lassâ un alc di linguistic che al sedi util ancje aes prossimis gjenerazions par imparâ alc di plui o ancje par me par imparâ alc di plui, eco. Certo, di zontâ, disìn, no, peraulis che no son tant cognossudis. Esat, che a son bielissimis, parcè che une peraule come bissebove e da la idee de confusion, ma intune maniere zentîl, onomatopeiche, che o pensi il furlan al è maraveôs in chest câs. Eco. E po dopo e je une altre cjante, Sfumadure, sì. Dulà che tu contis ce? Sfumadure i ten une vore, parcè che al è il significât dal gno apelatîf DJ. E le ai cjantade te tecniche toasting, no? Che al è l'origjin dal rap, dulà che i gjamaicans a comentavin e a tabaiavin su la musiche. E cuindi o ai improvisât in libare su chest ritmi Fade Away. Al è un omaç ai toaster agns 70 gjamaicans e e je la mê vision poeticamentri libare di une spiritualitât plui mistiche e mancul religjose e retoriche, eco. Cuindi un incuintri fra spiritualitât nere, libare, rastafariane e ce che o riten che e sedi une spiritualitât ancestrâl che e aparten ae furlanie, eco. Alore scoltìn Sfumadure. Brr, ciao. Daghe bande. You seeks of only vanity yeah, yeah, yeah. And no love for humanity shall fade away. Pare via, pare via, pare via. Ma non cuneata. He who checks for only wealth and not for his physical health shall fade away. Yeah, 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 yeah. Brr. In che vanne van tu i voi disintegrans. E chiamine cul cur pleni pe chias. E mi chiamine ca cul cur pleni pe chias. Non puoi vivi così, scugni vivi come cosa hai fatto. Worship silver and gold shall surely, surely, surely lose his own soul. Ah no, sta butta via la tua anima. Fade away. Disimo, disimo, disimo. Cause if you worship silver and gold, man, you are gonna lose your own soul. Yo, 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 yo. Chiamini senza preoccuparmi mai. Dai, bezco, dai, dai, bezco, fasarai. Sta che la materialità. Sta che la materialità. E che la separazione de popolazione. Alle mio odor vivi come un barbone. Ultime part di Vuê o fevelìn di. O vin scoltât Sfumadure di DJ Tubet. Sì, une cjançon che i vuei une vore ben, parcè che e je vignude fûr tacadis lis scufis e vie, come che si faseve in chei agns, e e je regjistrade come chei agns, parcè che o ai metût un Space Echo, cuindi il riverbar a molis agns 70, tipic dai Pink Floyd e dal reggae. E o ai dite alc che al ven dal cûr in maniere drete, ma par capî ce che o dîs par furlan, che spes o voi masse svelt, o in chês altris lenghis, mi soi inventât la idee di fâ lis traduzions intant par talian e cualchidune par inglês a video cun dai altris microvideos, dulà che a scorin lis peraulis, oltri che de cjançon, in altris videos, cussì un al pues capî ce che o dîs di cualsisei bande dal mont che al sedi, ancje cui sottitui in inglês e cualchi volte, graziis ai furlans ator pal mont, mi mandin ancje chei in spagnûl o in altris lenghis. Par da bon une biele idee. Graziis a DJ Tubet che o podarìn viodi doman di sere a Çarvignan, vot e mieze, place San Girolamo. Un ringraziament come simpri a Arianna Zani in regjie, Ugo Nicoletti ae part tecniche, di bande di Elisa Michellut une buine continuazion di zornade. Mandi.